ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሰዓት እቀርእ እግልኩም። ወዚር ኻርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እግል እርትርዪን ወሙሽተርከት 22 መህረጃን ርያድ ወድዋራ ስዑድያ እት ሓድር ተየልል ወጠን ወሕኩመት ብግሱት ለህሌት ዐባይ በራምጅ ዐማር፣ ከምሰልሁመ ናይ መንጠቀት ተጠውር እቱ ለረከዘ ሰሚናር እት ዮም 22 ኖቨምበር ቀደማ። ሐቆለ እት ዮም ስዕ ዩልዮ ሰነት 2018 እት ፍንጌ እርትርየ ወአቶብየ ለትፈረመ እትፋቅ ሰላም ወመስንዮት እት መንጠቀት ቀር አፍሪቅያ ሰእየት ለትሀይብ ሸራከት ክልቅት ከምሰል ህሌት ፋይሕ ለሸርሐ ወዚር ዑስማን፣ ሕኩመት እርትርያ ምንለ ተየልል እግል አደቀቦት ናይ መንጠቀት ሰላም፣ መስኩበት ወመትቀዳም እግል አድመኖት ወራት ዋቂ ናይ ዲብሎማስየት እንዴ ትሰርገላ፣ እግል ናይ ሕበር ዐቦት ለከድም ወራታት እት ሰርገሎት ከም ልትረከብ ወደሐ። እቅትሳድ ወጠን እግል አደቀቦትማ እት ብንየት ትሕትየት፣ ሐርስ፣ ስናዐት ወብዕድ መጃላት እንዴ ተሐሰረት በራምጅ ዐባይ ሰርግል ከምሰል ህሌት ለሸርሐ ወዚር ዑስማን፣ ጠወሮት መቅደረት በሸር ናይ አውለውያት አውለውየት ከምቱ እህትማም ዝያድ እንዴ ተሀየበዩ ፊራሮ ዐቢ ገብእ እሉ ከምሰል ህለ ሐበረ። እት ኻርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እሊ ልሰርገል ህለ በራምጅ ዐማር እግል ልደቀብ ተረቶም እግል ለአዚዱ ለአትፋቀደ ወዚር ዑስማን ሳልሕ፣ ሕኩመት እግል መዋጥኒን አውለውየት ለለሀይብ አብካት ፊራሮ ካስተት ከምሰል ህሌት እብ ተፋሲል ትሸርሕ። ሕሱራም ጀሃት እብ አፍራድ ልግባእ ወሐሽመት እተ ለአከስቦ መጃላት ፊራሮ እግል ሊደው አትፋቀደ። ሙሽተርከት እብ ተረቶም እት ሓድር ተየልል ወጠን ወክሱት ለህለ አብካት ፊራሮ ወሱክ ተውዲሕ ለለአትሐዝዩ አስእለት ሐቆለ ቀደመው፣ ደለ ምኖም ትጠለብ እግል ለአግዱ ዱሉያም ከምሰል ህለው አከደው። እት ዮም 20 ኖቨምበር ለትከሰተ መህረጃን እርትርዪን ስካን ርያድ ወድዋረ ዮም 23 ኖቨምበር ተመ። እድንያይ ሳምን ደዋ ድድ ባክቴርያ እብ መዓወነት ውዛራት ዓፍየት ወሐርስ ምን 25 አስክ ዮም 30 ኖቨምበር እት ክለ ለዐድ እግል ልግባእ ቱ። ሀደፍ ወአሀምየት ናይ እሊ ፊራሮ ሳምን መቅደረት መቃወመት ደዋ ድድ ባክቴርያ እድንያይ መትሐሳር ከም ረክብ እግል ውድየት፣ እብ ራትዐት ገበይ መትነፍዖቱ ደዋ ድድ ባክቴርያ ለቡተ መንፈዐት እግል ሕፍዘት፣ ፈዛዐት ሸዐብ እግል ወቀሎት እተ ገብእ ጅህድ ምእምርት ዓፍየት ሐርስ ወመትነፈዐት ጋብሆት ወአደቀቦት መቅደረት ድድ ባክቴርያ አድውየት እተ ከምሰልሁመ እግል ተቅዪር ጠቢዐት አትናየቶት ከም ሸምል መመቅርሐት ናይለ ፊራሮ ሐበረው። ኦሞክስሊን፣ ባክትሪም፣ ሲፕሮፍሎክሳሲን፣ ዶክሲሳይክሊን፣ ኤሪትሪማይሲን፣ ሜትሮኒዳዞል፣ ፔንሰሊን ወብዕድ ለከምክም አድውየት ድድ ባክቴርያ እብ ሸክል ከኒን፣ ሽሮባ፣ መስሕ ወእብረት ወብዕድ ከም ልትሀየብ ለመመቅርሐት ለሐብሮ። ምናተ እብ ሰበብ ኢመትነፍዖት እብ ገበይ ራትዐት ናይ እሎም አድውየት ለባክቴርያ እብ ንኢሽ ንኢሽ እግለ ሕማማት ልትለማሞዶም ወመቅጠን እግል ሊደው በክት ሰበት ረክቦ ብዝሓም ምነ እት መንገፎ ናይ አርወሐት አሀምየት ዐባይ ለዐለት እቶም ድድ ባክቴርያ ላቶም አድውየት ነቲጀቶም ሰበት ደህራ ምን መንፈዐት በረ ገብኦ መጽኦ ሰበት ህለው፣ እተ ከምሰልሁመ ዲብ እሊ ለሐልፈ ሐድ 30 ሰነት ምህዞ ሐዲስ አድውየት ድድ ባክቴርያ ድዕፍ ምን አርአ እሊማ እት ብዕድ ሸቀላት ዓፍየት ለካሬ ብዕድ ጃንብ ከምቱ ሸርሐው። መትመዳድ ናይ መቅደረት መቃወመት ለለመጽኦ ባክቴርያ ምን ነፈር ዲብ ነፈር አው ህዬ ምን ሐይዋናት ወአዝረአት ዲብ ድዋራት ለሳድፍ እብ ግብአቱ፣ ብዝሓም እብ ሰበብ ባክቴርያ ለመጽኦ ሕማማት ሐቆ ወክድ ምን መራቀበት በረ እግል ልግብኦ፣ ምስል ተጠውር ወሄራር ናይ መዳፈዐት መቅደረቶም ለአጠወረው ባክቴርያ እት ለገብአት ክፋል ናይ ዓለም እብ ለሸፍገት ገበይ እግል ልትዓደው ቀድሮ። እትሊ ወቅት እሊ እብ ደረጀት ዓለም ጅህድ ለለትሐዝዮ ጋር ጋብእ ከም ህላ ተቃሪር እድንያይ መነዝመት ዓፍየት ዓለም ለሐብሮ። ደዋ ድድ ባክቴርያ እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለትቀረረ እግልነ ሌጠ ንስአት። ለትቀረረ እግልነ ደዋ እት ወክዱ እምበል አትካራም አትመሞት፣ ቀደም አዜ ቅሩር እግልነ ለዐለ ተረፍ ደዋ እግል ንትነፈዕ ከም አለብና። እግልነ ለትቀረረ ደዋ እግል ብዕዳም አቅራብነ ወመሳኒትነ እግል ነሀብ ከም ኢወጅብ፣ እምበል እሊማ እደይነ ወለእቦም ንትነፈዕ አላት ነብረ እብ ነዳፈት እግል ንጽበጥ ሰዴ። ቫይረስ ለጀሩ ሕማማት ከም ግንፋ፣ ዌልካም፣ ከርፈስ እት አዳም እት ሐይዋናት ህዬ ጉልሓይ፣ አናሶ፣ ፍሮማይ እብ ድድ ባክቴርያ ላቶም አድውየት እግል ልትዓለጆ ሰበት ኢቀድሮ፣ ሸዐብ ፈሀሙ እንዴ ዐባ ምን መትነፍዖቶም እግል ልደገግ ወእግል ሰብ መቅደረት ዓፍየት እግል ልሰአል ወጅብ። እት እቅሊም ግብለት እት ሐልፈየ ሰለስ ሰነት እት 22 ከዛናት ለገአ ፍርዮት ዓሳታት ዝያድ 70 ምን ምእት ስርጉል ከምሰል ዐላ፣ ፈርዕ ርዝቅ ዓሳት ዮም 21 ኖቨምበር ታጋጌ ማም ሸርሐ። እታት መዲነት ድባርባ ለገአ እጅትማዕ መስኡል ፈርዕ ርዝቅ ዓሳት እቅሊም ግብለት አሰይድ አልአሚን አሕመድ እታ ትቀደመ ተቅሪር፣ ምን ሰነት 2017 አስክ ሰነት 2019 እት እቅሊም እግል አፍርዮት ዓሳታት ማይ ጥዑም ውጡይ ላቱ ከዛናት፣ ከምሰልሁመ መትሐሳር ዛይድ ናይ ሙጅተማዕ እት መትነፍዖት ዓሳ ከምሰል ህለ ሸርሐ። አሰይድ አልአሚን ዳትላማ አግቡይ ጀለቦት ዓሳ፣ ጠባይዑ፣ ሕፍዘቱ ወብዕድ ለኸስስ እግል ሸዐብ ተእሂል ከምሰል ተሀየበ ወደሐ። ሙሽተርከት እተ ትቀደመ ተቅሪር ሐቆለ ወደው ህድግ እብ ክሱስ ዓሳ ለልትሀየብ መሓደራት ወተውዕያት ዝያድ እግል ልትከደም እሉ፣ ዶር ጀምዕያት መጀልበት ዓሳ እግል ልትወቀል ህዬ መሳስያይ መሻቂ እግል ልትወጀድ እሎም አራእ ቀደመው። ሙዲር ዓም ቅስም ሐርስ ወአራዲ እቅሊም ግብለት አሰይድ የማነ አባይ እተ አስመዐ ከሊመት ደበ፣ አስክ እለ እበ ርኩብ ለህለ ተጃርብ ዐማር ዓሳት ማይ ጥዑም ወመናፍዑ እት እቅሊም ዐቢ ከምቱ እንዴ ሸርሐ በራምጅ ርዝቅ ዓሳ፣ ሐርስ ወወራታት ሕፍዘት ማይ ዝያድ እግል ልትከደም እሉ አትፋቀደ። እት ሙዲርየት ፎሮ ድህር መሻረከት ደረሰ እት መጃል ተዕሊም እት በርናምጅ ደርስ ወአድረሶት ተእሲር ሰብብ ከምሰል ህሌት እት አትሓያስ ህድግ ትሸርሐ። ሙዲር ለሙዲርየት አሰይድ ዑስማን ዐረፋ ምስል መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወልጃን ደገጊት እተ ወዶ ህድግ፣ እት እዳራት ደዋይሕ ማልከል ትርኤ ለህለ ህጎጋይ መሻረከት ከምሰል መሰል እንዴ ሸርሐ፣ አስባብ እንዴ ትፈረጋ እግል ትትባለሕ እት መፋሀመት ትበጸሐ። አሰይድ ዑስማን ደንጎባ ስካን እት ወራት ሐርሶም መታብዐት ትሉሊት እግል ሊደው አትፋቀዳ። መተንሴትና አኽባር ዲብለ ታምም ላዝህየ ምስል ለተለ ጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበረከት።